پانی جیہڑا ہے جی، بڑی تیزی نال جائی رہیا آبادی نی طرف۔ تے او پار تساں کی نظر اچھنی ہوسی، چٹی جئی چیز نظر آئی رہی ہے۔ چٹی جئی چیز کیہ ہے جی؟ اے ہے پلیر شریف دربار، جیہڑی اس ویلے بالکل پانیاں نے اندر ہے۔ کیہ مرضی ہے، مارن چبھی؟ میں نہ، نہ رہن دے، پتہ نہیں کیہ ہے نا۔ باڑی ہے پلی، تے ماں کو بچ بانی ہونا، جس میں کٹساں کس طرح۔ او میں کی ہک مارن دے چبھی۔ او مننا کری جے میں بانا نے، ایتھے اے کھبل تھوڑا جیہا دسنا نا، اگے باڑی دوئی رہ دے۔ او منہ تے دھون دے نا۔ ہاں، منہ دھوئی سکنے۔ ضرور ہے۔ جی ماڑے دوستو، السلام علیکم، کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہسو، خوش باش ہسو، اللہ تعالیٰ نے حفظ و امان چ ہسو۔ میں راشد شبیر، تساں تکنے یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ اج تساں نی خدمت اچ پھر حاضر ہاں نئی ویڈیو کنی تے۔ اس ویلے میں آئی چکیا جی باہر، تے موسم ہے کافی خوشگوار، اج سورج وی صحیح تپنا پیا۔ پر سورج اس طرح نی انرجی کونی ہے جس طرح نی انرجی اس کی ہونی چاہیے۔ اج ہویا وا تھوڑا سلو، کیونکہ ہوئی ہے راتی بارش۔ موسم تساں تکو جی، بالکل اس ویلے صاف ستھرا ہوئی گیا۔ چھڑ جیہڑے ہے نا جی، او وی کونی نظر اچھنے، آسمان نظر اچھنا ہوسی، او وی نیلا۔ عوام اپنے کماں کاجاں وچ جائی رہی ہے، کوئی موٹر سائیکلاں وچ جائی رہی ہے، کوئی گڈیاں وچ جائی رہی ہے، کوئی پیدل جائی رہی ہے۔ اساں وی پیدل پیدل نکلی آئے ہاں باہر، کیاں کہ اج جانا اساں جیہڑا او تھوڑا دور جانا ہے جی، اس جگہ جانا جتھا کافی ٹائم سے اساں کونی جائی رہے۔ یعنی کہ اج اساں جانا جی منگلا ڈیم نے ایریے وچ۔ منگلا ڈیم تاں اساں چھوڑی دیتا ہے، شہر پوڑی کندے، کیونکہ منگلا ڈیم نا پانی لہی گیا سی۔ تاں ہن اساں سنیا ہے کہ منگلا ڈیم نا پانی دوبارہ اپر چڑھی رہیا، تاں فیر اساں آخیا کیاں نہ جلاں منگلا ڈیم وچ اور عوام کی چیک کراں جی منگلا ڈیم۔ السلام علیکم۔ کیا حال ہے جی، ٹھیک ہو؟ سلام۔ کیا حال ہے قاری صاحب، ٹھیک ہو؟ سب ٹھیک ہے؟ کوئے جائی رہے ہو؟ اساں جناب، کوئی فاتحہ نا جانا۔ کتھے؟ ادریس صاحب ہوناں نے۔ ادریس صاحب؟ انہاں نے ہونا۔ اصل دوست یار نے دوئے، کیا ناں ہے؟ مولوی ادیب صاحب۔ ادیب صاحب۔ ٹھیک ہے۔ تاں اساں جلاں فاتحہ تے پڑھی۔ لیٹ ہوئی گئے؟ یار کافی لیٹ ہے، جہلم گئے ساں اس ویلے۔ اچھا۔ تاں اتھے فوتگی سی سانی وی، تے کل واپس آئے۔ اور سناؤ، صحت کیسی ہے؟ ٹھیک ٹھاک، اللہ شکر سب۔ اچھا، علاقے چ آئے ہو، خدمت نا موقع دیو۔ نہ، نہ، مہربانی۔ ملی گئی ملاقات ہوئی ہے۔ او وی پہنچی آیا جس کی اساں کھڑنا اج منگلا ڈیم وچ۔ السلام علیکم۔ کیا حال ہے؟ بڑیاں چمکائیاں۔ اتھا کوئی بندہ تے کونی ہے۔ بندے کونی؟ آپ کپڑے لائی تے جلو اج۔ آپو ہی جسا۔ میں سوٹ آئی بھائی کاٹن والا چٹا، تے میں آخیا بندہ تے کونی ہے۔ او پھینٹا نہانے اندر ہی کرنا نا۔ ہاں، کاچھا شاچھا آندا ہونا اج۔ کاچھے میں ایڈوانس رکھے ہوئے۔ آخنے پانی بڑا ٹھڈا منگلا ڈیم ہے اس ویلے۔ برف آئی ہوئی ہے۔ برف آئی وی ہے، گھلی وی ہے، بارشاں اتنیاں ہوئیاں نا، تاں آخنے لہراں چلنیاں پیاں منگلا ڈیم وچ۔ ہاں، بھرپور۔ مطلب کہ سونے نی اٹ وی آئی وی ہوئے نال۔ او پھر آئی ہوئی تے راہ وی کوئی ملی۔ اے نا، اتھا ملی ہوئی جیسا دونی۔ نہیں ہونی۔ مطلب دو اٹاں لبھی جان۔ گھرے ٹوٹا ماری۔ ٹوکا وی نال کھڑنا پیسی ہے۔ ہاں، ظاہر ہے۔ باقی دویاں جیہڑیاں رابطہ کونی کیتا نے؟ اج کسے نہیں کیتا۔ ہاں، انہاں نہیں معلوم، پتہ سی اج جائی رہے پانیاں وچ۔ اے ہے، اس نے اج نہ موٹے کیتا، نہ دوئے تاں نہیں کیتا۔ تاں جلو پھر۔ نہ، نہ۔ جلو، لیٹ نہ ہوئی جا۔ لیٹ ہوئی جا۔ پانی تک نہ لبھن نہیں جا۔ نہیں، نہیں، نہ دے۔ دوستو، اس ویلے میں پہنچی آیاں جی سملوٹھے موڑ، تے اس ویلے جس جگہ موجود ہاں جی او ہے حافظ سپر سٹور۔ اساں یاد آئی ہے کیاں نہ کجھ کھانے آساں کنی لینا۔ اساں آئے سن سموسے نا، سموسے جیہڑے ہیں جی فی الحال جیہڑے ہیں او چکن والے۔ السلام علیکم استاد جی، کیہ حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ اج بڑے برگر شرگر بنانے پئے۔ استاد جی سموسے چاہیے نے۔ بندے دو ہی ہیں، کیہ کرساں زیادہ کھائی تے۔ ذرا گرمی نا موسم ہے، گرمی نے موسم اچ ہضم نہیں ہونے۔ استاد اس طرح تھوڑا زیادہ بزی ہے، استاد نال گپ نہیں ہونی۔ استاد نے میرا سموسے، تاں فیر جلنے ہاں جی منگلا ڈیم نے ایریے تے اتھے رج کرنے ہاں انجوائے۔ کیا حال ہے؟ پاپڑ کھانے ہوئے، سموسے کھایا کرو استاد ہوراں نے۔ نسرانی، نسرانی، بالکل۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ اس ویلے پہنچی آئے ہاں جی سملوٹھا بازار۔ ماشاءاللہ، تساں تکو سملوٹھے بازارے نیاں رونقاں، رونقاں نظر کونی اچھنیاں اساں کی۔ اے پرانیاں پرانیاں جئی بلڈنگاں اتھا نظر ایسن، عمارتاں نظر ایسن، مانجو دارو بنتے اے وی دکھاؤ۔ دکاناں اتھا تساں تکو، ساریاں دکاناں جیہڑیاں ہے جی او بند دیاں۔ اک اساں کی بکری نظر آئی ہے، تے بکری وی اساں کی تکی تے کنڈ دینی پئی ہے گلی والی سائیڈ۔ اور ہن ٹکنے اس ویلے پہنچی آئے ہاں جی تھنپال نے ایریے وچ۔ او تساں تکو ماڑے دوستو، اس ویلے جائی رہے بھیڈاں شیڈاں چرانے، اگے چھی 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 کری رہے پاپے۔ ڈیم پر جلے ساں تاں اساں آخیا سموسے تے کنی آئے ہاں۔ ظاہر ہے خالی اساں سموسے تے نہیں کھان ہونے، ظاہر ہے پانی شانی پینا پیسی۔ پانی جیہڑا اتھا آیا وا منگلا ڈیم نا، تاں او بھائی کیہ جا اس نا ذائقہ۔ تاں اساں اپنا پانی تے کنی جلنا جی۔ اتھا اساں اک نظر آئی ہے دکان، دکان پر جلنے ہاں، کوئی جوس شوس کنی جلنے ہاں۔ اے تاک لگا ہویا جی، اس کی کھولنے ہاں۔ جوس وغیرہ کنی تے آئی گیا باہر، ماڑا دوست وی کنگھی شنگھی ماری گیا۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے جی، ٹھیک ہو؟ ٹھیک ٹھاک۔ کیا نام ہے ماڑے بھرا نا؟ عیسیٰ خان۔ عیسیٰ خان؟ جی ہاں۔ عیسیٰ خان یا عیسیٰ خان؟ عیسیٰ خان، عیسیٰ خان۔ ماشاءاللہ۔ اور سناؤ؟ ٹھیک ٹھاک۔ کدھر آئے ہوئے؟ ایسے ادھر آیا۔ کنے تو نے سے؟ جی ہاں۔ آج کل کون کہاں مارتا ہے؟ باہر مارچی مارنے ہو؟ بس میں موٹرسائیکل پر، میں ماری۔ اچھا، موٹرسائیکل پر۔ میں سوچا باہر بھی ہوا چلنی تھی تو ہمارے پروگرام باہر خراب ہو گیا۔ اور سناؤ، موسم کیسا ہے آج؟ بالکل زبردست۔ زبردست۔ ڈیماں کی کیا صورت حال ہے؟ ڈیم بس دیہاڑی دیہاڑی چڑھی رہیا اپر۔ چڑھی رہیا؟ یا۔ بڑی تیزی نال اپر آئی رہیا۔ یہ مچھی شچھی لگنی کونی؟ بڑی تیز۔ ہائے، ڈبسی آج۔ سب مشکل ہی ہے۔ اے پوری آندی ساں۔ اے پاپے ہوراں فون آئی گیا جی، انہاں گپ شپ ہوئی ہے۔ باقی اس جسا کے لانے ہونا موٹرسائیکلاں نال اور ہن سدھے جانے آں جی منگلا ڈیم وچ۔ جڑا پہنچی آئے آں جی منگلا ڈیم نے ایریا وچ۔ منگلا ڈیم تاں فی الحال جڑا ہے او کافی دور ہے۔ او تساں تکو ہے تاں تساں کی نظر اچھنی ہوسی ہے لین چٹی چٹی۔ او کے آ جی؟ منگلا ڈیم نا پانی۔ باقی آ بیک سائیڈ تساں تکو، تساں کی نظر اچھنیاں ہوسن جی بھیڈاں لیلے۔ اے اس ویلے چری رہے کیاں کہ منگلا ڈیم نے ایریا چ اس ویلے جڑا ہے جی چارا او کافی زیادہ ہے۔ ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت ویو پیش کری رہیا۔ چاریں طرفیں جڑی ہے جی او بھیڈاں تے لیلے ہی لیلے۔ اے وی اس ویلے گھر جائی رہے کیاں کہ سورج لہنا پیا۔ تے ماشاءاللہ تساں تکو نا خوبصورت خوبصورت بھیڈاں لیلے۔ اے وی اتھا چری رہے، انجوائے کری رہے۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ کچھ سوہے تے کچھ چٹے۔ تے دوروں پتہ ہی اے چلسی ہے کہ جی پتھر ہے۔ ماشاءاللہ۔ دورا دورا تساں تکو تے او تساں نظر اچھنے ہوسن بھیڈاں تے لیلے۔ او پاپے وی لگے اچھنے انہاں نے مالک۔ دوستو، آخر کار اساں اس جگہ پہنچی آئے جی، جتھا آئی گیا منگلا ڈیم نا پانی اور جتھا اساں اچھنا چاہنے ساں۔ ایک سائیڈ سے نظر اچھنا ہوسی ہے پانی، تے دوسری سائیڈ سے نظر اچھنا ہوسی ہے خشکی۔ تے اپر سے نظر اچھنا ہوسن ٹٹیریاں۔ منگلا ڈیم نے ایریا آئی جاؤ، ظاہر ہے ٹٹیریاں تاں ہوسن ہی۔ تے باقی تساں تکنے سو ساڑے ہتھاں وچ راشن جڑا اساں کندا سی راستے وچ کہ جائی تے اتھا کھانا آ۔ اتھا اگر تساں تکو ہے ماحول، ماشاءاللہ، ماشاءاللہ، میں تاں آخنا رونقاں لگیاں۔ تے باقی او تساں تکنے سو، تساں کی چٹی جئی چیز نظر آئی رہی ہے۔ چٹی جئی چیز کیا ہے جی؟ اے ہے پلیر شریف دربار، جیڑی اس ویلے بالکل پانیاں نے اندر ہے۔ اگر تساں ویو تکو تو ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت ویو پیش ہوئی رہیا ہے جی۔ اتھی اگر تساں تکو ہے پار تو تساں کی نظر اچھنا ہوسی ہے کلوری شریف مسجد۔ باقی عوام وی اتھا منگلا ڈیم نے ایریے آئی رہی ہے، کوئی جائی رہی ہے۔ او تساں تکو جی پار پاپے وی جائی رہے جی۔ مچھیاں شچھیاں انہاں پوڑیاں ہیاں، لنگھنے پے دوروں ہے، دینیاں نہ پئی جانا ہے۔ استاد جی، کلیاں کلیاں جانے پے ہو، لگی یا کوئی مچھی؟ کونی لگی؟ کیا وجہ؟ چلو صحیح۔ پاپا ہوراں نے مچھی شچھی کونی لگی جی، راتی لائی ہے، پر ایک چکھڑ پیا ہے، آندھی آئی ہے، جال شال جڑے ہے نا جی، او روڑی کے گیا پانی، پتہ نہیں کتھا گئے تے لبھے ہی کونی کتھا گئے۔ باقی اگر اس جگہ تکو ہے تے کوئی پتہ نہیں چلی رہیا اسمان کتھا آ تے پانی کتھا ہے، کیونکہ اسمان اور پانی نا رنگ جڑا ہے جی بالکل سیم ٹو سیم ایک جیسا لگی رہیا۔ پانی جڑا ہے جی بڑی تیزی نال جائی رہیا آبادی نی طرف۔ تے او پار تساں کی نظر اچھنی ہوسی ہے پلیر شریف دربار، پچھلے دن تساں کی اس طرح چیک کرایا سی عرس مبارک وی تقریباً 3، 4 مہینے پہلوں۔ تے اتھی تساں ادھر پھرو ہے تے او پار تساں کی نظر اچھنی ہوسی ہے کلروی مسجد۔ او تاں پانی سے فی الحال باہر ہے تے باقی اے جڑی دربار ہے نا جی، اے تے پانی نے اندر آئی گیا۔ اساں کافی دیہاڑیاں سوں آخنے ساں کہ اتھا جلساں جلساں، پر اساں کل کل کرنیاں نی تقریباً اساں ہفتہ 10 دیہاڑے جڑے ہے نا جی، او ضائع کیتے تے اے دربار اس ویلے باہر سی ہے، تے ہن پانی نے اندر آئی چکی ہے۔ پانی بڑی تیزی نال اپر جائی رہیا ہے، ماڑے خیال ہے تقریباً 4 سوں 5 فٹ روز نا چڑھنا ہوسی ہے۔ تے باقی ہن ظاہر ہے منگلا ڈیم نے ایریا چ آئے نا، تے میں آخنا اک چمی وی کنی جلاں، ماری جلاں، کیا مرضی ہے؟ مار چمی۔ میں نہ، نہ، رہن دے، پتہ نہیں کی ہے نا۔ باڑی ہے پلی، تے ماں کو وچ بانی ہونا جس میں کڈھساں کس طرح۔ او میں نا ایک مارن دے چمی۔ او مننا کری جے میں بنا ایتھا اے کھبل تھوڑا جہا دسنا نے، اگے باڑی دوئی سرے نے۔ او منہ تاں دھون دے نا۔ ہاں، منہ دھوئی سکنے۔ میں تو پورا ڈیم نے پانی نال منہ نہ دھونا تو اے ماڑی گل ہے۔ میں نا دو دفعہ دھو، منہ دھونے تو کوئی اعتراض نہیں۔ ہاں، ہاں۔ منہ جس طرح مرضی دھو۔ صاف پانی آیا۔ اے سارا صاف ہے، منگلا ڈیم نا دھوتا ہویا پانی ہے۔ تو کوئی دودھ نال چٹا۔ اے تے گل ہے نا۔ اے تے خوبیاں نے منگلا ڈیم نیاں۔ ہاں، ہاں، ہاں۔ پینے نہ رہے۔ پی نہ سکاں؟ نہ، نہ، پینے نہیں نا۔ ہاں، کھلتا پانی ہے۔ ہاں۔ میں بجھیا سی دریائے پونچھ نا پانی اچھنا تے۔ او اچھنا تے دریائے پونچھ نا، پھر آ جانے اچھنے چیزاں بھی بہوں سٹنے نے وچ۔ ماڑے دند بجنا شروع ہوئی گئے۔ سردی شروع ہوئی گئی۔ اپروں ٹھڈی ہوا، اپروں اے برفو والا پانی، میں نا ہن سردی می لگی۔ بس۔ کمبل شمبل آندا ہونا کونی؟ کمبل موٹرسائیکل دو ٹکے ہوئے۔ سچی، او سموسے آندے سن ماڑے، او کھائی کنے گرما گرم۔ کیونکہ سردی لگنی پئی، ماڑے لئی سردی اس طرح دور ہوسی کہ سموسے شموسے کھان۔ کھانے پے کتھا سن۔ اتھے؟ سموسے ادھر بیک سائیڈ پہ ٹکے ہوئے۔ سموسیاں نا شاپر تاں کھلی گیا جی، تے نال تساں تکنے سو ہے جوس۔ سردی کافی لگی رہی سی ہے، تے می پتہ سی منگلا ڈیم نے ایریے جلی رہے آں، تے ظاہر ہے اتھا سردی لگسی ہے۔ کیا اتھوں کنی جلو سموسے، تے سموسے ہن کھائی تے ٹیسٹ بھی کرنے، پہلی باری اتھوں کندے، پتہ نہیں بنتے ہوئے کیا جی اس نے۔ آہا، ماشاءاللہ سموسے تو اچھے بنتے ہیں۔ تو باقی امباں نا جوس، اس کمپنی نا جوس بھی پہلی باری لبھا ہے۔ یہ بھی ٹیسٹ کرنا پیسی ہے، ماشاءاللہ۔ پتہ نہیں کیا جیا ہوسی اے بھی۔ تو سموسہ میں کافی اچھا بنتا ہے۔ یہ سموسے ڈڈیال لیول بننے، سارے گرائیں چ کونی بننے ہونے۔ سموسہ تساں ٹیسٹ کری تے بائی رہیا ساں، ہن ماڑی مرضی ہے کہ تساں کی جوس بھی ٹیسٹ کری تے بائی رہو کیسا بنتا۔ ٹھیک ہے جی، اچھا ویکا۔ ہاں۔ ڈیم پر ویسے چیز سواد دینی، بھاویں چنگی نہ۔ امباں نے جوساں نا سواد بالکل امباں نی طرح آ۔ اور سناؤ۔ اللہ نا شکر ہے۔ کیسا سواد ہے سموسے نا؟ سموسے نا بہوں کلاس ہے۔ یہ ڈڈیالوں نہیں لبھنا؟ لبھنا۔ نہیں نہ لبھنا۔ اک گل ہے، نہیں لبھنا۔ کتھوں لبھسی؟ سمروٹھے موڑا پر۔ سمروٹھے موڑا۔ سواد آیا کونی؟ مزہ آئی گیا جی، مزہ آئی گیا۔ ماشاءاللہ۔ اساں کھائی پی کننے آں، کیونکہ نیرا پینا، تے اساں جانا گھر بھی ہے۔ تے نیرا پئی گیا، اتھوں نکلساں بڑے اوکھے، کیونکہ بارش راتی ہوئی سی تے راستے وچ چیکڑ کافی ہے۔ سو کھائی پی تے اساں اس ویلے ہوئی گئے جی فری۔ جتیاں بھی لیتیاں اساں، جتیاں لائی کے نہ آئے، جتیاں اتھے ہی رہن۔ تے نیرا بھی پینا جانا، پانی بڑی تیزی نال اپر اچھنا جانا، تے اج اساں آئے ساں منگلا ڈیم۔ تے میں آخیا تساں کی منگلا ڈیم جڑی تازی صورت حال ہے جی، او چیک کرائی جائے، پانی بڑی تیزی نال اپر آئی رہیا۔ تساں تکنے سو بیک سائیڈ تساں کی اگے چیک کرایا، پلیر شریف دربار جڑی ہے جی اس ویلے ڈبی چکی ہے، تے کلروی مسجد فی الحال باہر ہے۔ تے اگر اسے طرح پانی چڑھنا رہیا، اساں کوشش کرساں کہ منگلا ڈیم نے اتھے ایریا چ اچھا جائے، اور تساں کی تازہ جڑی صورت حال ہے جی، او چیک کرائی جائے۔ باقی نال ہی تساں کنی اجازت، تساں خدمت اسے طرح اساں نئی نئی ویڈیو کنی تا حاضر ہونے رہساں۔ تب تک دوستو اجازت، فی امان اللہ۔